Oh, de Leit, alles gut mit eich? Heit is en Tag, wo mer etwas Extras machen un wo mer do hier rausgehen. Ich han heit Verlangere griet no Kartoffelkichelje, vor die Jahre haben mer jede Woch, haben mer so en Kartoffelkichelje gemacht. Un das war immer was Extras gewen. Un Zeit für Tee trinken is immer, gell? Un bis wenn mer am Koche is un Essen macht, hat mer immer so Tee bei uns. Un dann dazwischendrin tut mer immer ein bisschen Tee trinken. Un dann fangen mer an, tut mer ein paar Kartoffeln schälen. Die Jahre, wenn's geheißt hat, Kartoffelkichelje machen, da haben sie alle immer daheim geholfen. Un die Kinder mussten auch helfen. Un bis die Kartoffeln schälen, mit Messer alles, war nix zu viel gewesen. Un was muss mer haben für Kartoffelkichelje machen? Nix Großes. Bloß Kartoffeln, bisschen Mehl, Grinzje un dann sicher auch unser Tee für Kraft geben für die ganze Kartoffeln schälen un auch de rappe. Un dann, wenn sie dann geschält sind, dann is Zeit für sie rappe. Un du musst sagen, hast du auch als en Stick Finger verloren an dem Rappeisen? Weil ich hab alle kaputt. Wollte dann mal was frohe, hast du auch Verlangere no Kartoffelkichelje essen, mit de guten Freunden antreffen? Da hab ich dir mal was zu sagen. Ich will dich einladen, zwischen 8. un 17. Mai is das 26. Kartoffelfest von meinem Munizip, wo ich groß gewachsen bin, wo ich 29 Jahre von meinem Leben gelebt hab. 7 Tage Fest un pur lustige Musik, lustige Leit un noch das Hauptste: Wenn du Verlangere hast no Hunsrik spreche, dann is es Platz, wo du musst hin. Ah, un wusst du noch was? Die Kartoffelkichelje, die sind gerechnet ein Patrimônio Cultural von Teewald. Un dann weißt du schon, wenn du willst gute Kartoffelkichelje essen, dann musst du in de Teewald fahren. In de 7 Tage, do is Programmation für die ganze Leit, für Junge, für die alte Leit un en Platz für die ganze Familie sich antreffen. Un dann, wenn die Kartoffeln fertig gerappt sind, dann kannst du dran tun, was du willst. Ich tu dann immer ein bisschen Grinzje dran. Ich esse auch gern alho-poró. Un ich hab mir ja grad das stumpfste Messer geholt, wo ich hatt. Un nicht grad all tun Zwiwwel rin. Aber ich hab mächtig gern den Geschmack. Den hier schneiden. Dann tun mer das jetzt in unser gerappte Kartoffeln rin machen. Bisschen Mehl. Zwei Eier dabei machen, klein bisschen Salz. Tut euch net verdun mit Salz. Jetzt is Zeit für zu menge. Un schon Hunger. Jetzt, wo ich das so rieche, mein ich, ich tät daheim bei meiner Mama in die Tür reingehen am Haus un tät sehen, wie das das Essen fertig macht. Jetzt haben wir unser Teig hier fertig. Un jetzt müssen wir aber reingehen, für die Kichelje zu backen, weil das fangt an zu regnen, ja. Dann is die Zeit gekommen, für zu backen. Ja, do hier haben wir unser Kartoffelkichelje fertig. Un wenn du willst die beste Kartoffelkichelje essen, von 8. bis 17. Mai hier das Jahr im Teewald, Santa Maria do Herval. Tu's nicht vergessen. De Leit, das is so was Gutes.